Салам, хӀурматла дарганти! ИшбархӀила видеотренажер, видеословарь хасбарибси саби овощунас. Гьаланачи тикрарбирехӀе дев бурусилис гӀергъи. КӀинайс хӀердикӀехӀе суратличи ва гьанбиркахъехӀе дев. Ахирличиб лукӀехӀе диктант ва ил ахтардибирехӀе. Капуста. КьехӀе. Хъара. Итан жерши. Жерши. Набадари. ЦӀакьси перец, исиут. ХӀяжланкӀи. Хияр. Исиут. Картошка. Помидор. Къабакъ. Гьанна хӀеръили суратличи гьанбикахъая, се дев сабрил. Гьанна касая ручкаби ва тетрадуни. Нуша чучил тянишдиубти, нушани гьандикахъибти дугьби дархьли лукӀехӀе. Капуста, кьехӀе, хъара, итан жерши, жерши, набадари, цӀакьси исиут, хӀяжланкӀи, хияр, исиут, картошка, помидор, къабакъ. Гьанна ахтардибирехӀе.